Menyampaikan bahwa iring-iringan kendaraan adat utusan calon mempelai putra, luntu dulungo layi'o, telah tiba di depan pintu kediaman calon mempelai putri. Saat ini di rumah kediaman mempelai putri akan menggelar adat lenggota lo u mopobulito, pengaturan tempat duduk di persidangan adat menurut tatanan adat. Handalo ulipu. Sidang adat yang mulia, selanjutnya lenggota bohuliyo atau prosesi pertama, mopoto'opu lo adati potidungu. Sidang adat yang mulia, telah dimaklumkan kepada pembesar negeri bahwa tolotango adati tolobalango, tiga serangkai adat pada peminangan, akan dibawa masuk ke ruang sidang adat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita sekalian. Dengan memohon petunjuk, rahmat, dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, seraya melafazkan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim, kami dari Kecamatan Biluhu memperagakan lenggota adat motolobalango dan modutu dari Ananda Fitrianti binti Taha, tahun Masehi, tanggal 22 Agustus 2022 tahun. Usaha yang memulai jauh. Selanjutnya, prosesi adat warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amiyatiya motitalu ode ta hihadiriya, wonu bolo mo'otapu ijini, amiyatiya ma motombilu molo'iya. Amiyatiya utoliya layi'o, lahei to tamati Bapak Rahmat Lahidun, anak akhir dari Bapak Irsan Lahidun dan Ibu Karmila. Amiyatiya botiya ma tilumopalayi. Amiyatiya insya Allah mo'otapu ijini lonto Allahu Ta'ala, umurotanggulo wolo mongotamundo, u ode keluarga helumo. Odito adati, wonu ma mo'otapu ijini lonto Allahu Ta'ala, umurotanggulo wolo mongotamundo, u ode keluarga helumo. Odito adati, wonu ma mo'otapu ijini, ma layi'o mayi lamiyatiya. Popotohutuwo potayiliyo. Amiyatiya to limo wutatundo. Amiyatiya wawu olanto wolo wutatundo, de yilowoluwo banta-bantalayi lanto wutatundo, popotawiyo. Woluwo u mayi potitalu mayi lamiyatiya ode olanto wolo mongowutatundo, potala bo mowali rahmati lamiyatiya ta ihilasi, popotailiyo. Ma toduwolo. Alhamdulillah, amiyatiya ma mo'otapu dalalo u ma polenggotalo, wawu to'u mulo-mulolo to'u dipolu u ma potitalu lamiyatiya ode mongodula'a wolo mongowutata hihadiriya. Amiyatiya mulo-mulo moma'apu Alhamdulillah, amiyatiya memora tahiliyo lo utoliya. Malo ilopatuju damango, to paramata motilango, mayi pomonu potoli'ango, amiyatiya olo, to paramata motilango, mayi pomonu potoli'ango. Motopopo toliya. Alhamdulillah, amiyatiya mayi latiya mola tahiliyonto wolo mongowutatundo. Wolo u mayi potitalu mayi lamiyatiya ode olanto wolo mongowutatundo, bo mayi tuwangi lilimo. Uwito-yito tonggu lo wunggumo ma mayi motolimo, patuwawu lo dulungo, wolo mayi utoliya, dudula ma ledatiya, dudula mayi lo'iya, didu mungkiriya, ta ma sakusi ta hihadiriya, wolo mongotayiliyo. Wonu meyamalo tahiliyonto wolo wutatundo, watiya wawu ito, tola ngobotu layito, ma pilutu lo pito, wolo lalango de molonito, bo totonula mayi layito, asali diya pomungkiri ito. Amiyatiya ma modumango adati lo dutu. Ma toduwolo. Sidang adat yang mulia, hantaran mahar atau adati lo dutu akan dibawa masuk ke ruang sidang adat, diiringi tinilo pola-pola. Tonggu, sebuah nampan mendampingi payung kecil yang berisi uang 16 seleangi atau 16 rupiah. Kati, tempat kotak kecil yang penutupnya berbentuk segitiga bermakna pemberian. Adamolo, ma'apu popohulo'olo. Adati popotolimolo, u ma tanggu-tanggulolo. Watotiya ma duwa, ta pilopowakili, ma dudulayi lo tili, ma pilolimalo, adati Limutu Hulontalo, ma yilapato hilantalo, ma yilatanggu dalalo. Mayi, ta'ubu yinggilalo, otu'una pulitiyo. Adati lo lahuwa, tunuhiyo ayuwa, tayade aturuwa, mulo-mulo ode ta'uwa, tayade olowala, wawu dila lipata olo ta bisa-bisala. Angkat saja. Seolah-olah itu cuma pertama, ya. Seolah-olah, ya. Semua ini seolah-olah. Mulia, lenggota selanjutnya, mopodungga lo adati lo yilumo atau suguhan minum kepada seluruh hadirin. Atau mengembalikan kehormatan kepada pembesar negeri, pemangku adat dan undangan lainnya. Handalo ulipu. Pokoknya salah nilai itu ke sana kemari. Tuanku, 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 telah sempurnalah prosesi adat peminangan dan hantaran mahar dari Ananda Fitrianti binti Taha, putri kedua dari Bapak Tunggu Taha dan Ibu Arianti Isa. Dengan Ananda Rahmat bin Lahidun, putra terakhir dari Bapak Irsan Lahidun dan Ibu Karmila Ale. Semoga berumur panjang Bapak dan Ibu. Semoga subur tanaman di negeri ini. Semoga aman tentram di negeri ini. Berkenan Bapak Ibu untuk beristirahat.